Vehikle uf Hunsrückisch, veículos em hunsriqueano. Nessa mini-lição, vamos aprender os nomes dos principais tipos de veículos, tanto terrestres quanto aquáticos e aéreos. Já deixa o seu joinha. Agora vamos lá. Das Vehikel, o veículo. Die Vehikle, os veículos. Was fer Sort Vehikel kann do hier dorrichfahre? Que tipo de veículo consegue passar aqui? Was fer Sort Vehikel kann do hier dorrichfahre? Das Zweirad, a bicicleta. Die Zweiräder, as bicicletas. Também podemos dizer die Biciclett, die Biciclette. Kannscht du Zweirad fahre? Você sabe andar de bicicleta? Kannscht du Zweirad fahre? Das Motorrad, a moto, motocicleta. Die Motorräder, as motos, motocicletas. Ich han mer en Motorrad kaaft. Comprei uma motocicleta. Ich han mer en Motorrad kaaft. Die Kaross, a carroça, de duas rodas, geralmente. Die Karosse, as carroças, de duas rodas. Er kommt immer mit der Kaross. Ele sempre vem de carroça. Er kommt immer mit der Kaross. De Waan, a carroça, de quatro rodas. Die Wään, as carroças, de quatro rodas. Mer laade de Waan mit Melone. Estamos carregando a carroça com melancias. Mer laade de Waan mit Melone. De Traktor, o trator. Die Traktore, os tratores. Er fahrt en Traktor. Ele dirige um trator. Er fahrt en Traktor. De Karre, o carro, automóvel. Die Karre, os carros, automóveis. Também podemos dizer das Auto, die Autos. Sie han zwei Karre. Eles têm dois carros. Sie han zwei Karre. Die Camionett, a caminhonete. Die Camionette, as caminhonetes. Er fahrt en Camionett. Ele dirige uma caminhonete. Er fahrt en Camionett. De Camion, o caminhão. Die Camion, os caminhões. Do kommt en orig großer Camion. Aí vem um caminhão muito grande. Do kommt en orig großer Camion. De Ônibus, o ônibus. Die Ônibus, os ônibus. Também podemos dizer de Bus, die Bus. De Ônibus fahrt um 6 Uhr fort. O ônibus sai às 6 horas. De Ônibus fahrt um 6 Uhr fort. De Bonde, o bonde. Die Bondes, os bondes. Mer nemme de Bonde. Nós vamos pegar o bonde. Mer nemme de Bonde. De Zug, o trem. Die Zig, os trens. De Zug fahrt schun fort. O trem já está partindo. De Zug fahrt schun fort. De Metro, o metrô. Die Metros, os metrôs. Kann ma mim Metro dorthin komme? Dá pra chegar lá de metrô? Kann ma mim Metro dorthin komme? Das Boot, o barco. Die Boot, os barcos. Sie sin mim Boot fische gang. Eles foram pescar de barco. Sie sin mim Boot fische gang. Die Kano, a canoa. Die Kanoe, as canoas. Die Kano is im See. A canoa está no lago. Die Kano is im See. Das Schiff, o navio. Die Schiff, os navios. Mein Eltre schaffe in nem Schiff. Meus pais trabalham num navio. Mein Eltre schaffe in nem Schiff. Das Luftschiff, o avião. Die Luftschiff, os aviões. Também podemos dizer de Avion, die Avion. Host du schun mit nem Luftschiff gefloh? Você já voou de avião? Host du schun mit nem Luftschiff gefloh? De Helikopter, o helicóptero. Die Helikopter, os helicópteros. En Helikopter is grad do dorrichgefloh. Um helicóptero acabou de passar voando aqui. En Helikopter is grad do dorrichgefloh. Esse canal se empenha em trazer até você conteúdo para o ensino de hunsriqueano e de outras línguas e tópicos de linguística. Se esses assuntos te interessam e você quer que o canal continue crescendo e trazendo conteúdo, considere apoiá-lo pela campanha do Catarse, que também te traz alguns benefícios. O link tá na descrição, dá uma olhada. Você também pode fazer contribuições espontâneas de qualquer valor via Pix. Também é muito importante deixar o seu like de apoio. E não deixe de se inscrever e ativar as notificações pra não perder o conteúdo que chega regularmente aqui. E claro, compartilhe esse vídeo com seus amigos que possam se interessar. E me segue no Instagram também pra mais conteúdo. Até mais! Bis bald!